Hong hin Darchawi Centenary Gate in hong a chang a, ma taka tang in ADC Kumlong a tang in Minister in hong a. An lom zui ta. Sun bang ir so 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 so. Ma chang mak so so. So. Sun baro. Imo an ziang sir ta. Imo an ziang sir ro. Thiam no. Bye bye so. Siar hei iman zia. Darchawi Centenary Memorial Gate, 1923 to 2023. In commemorations of His Royal Highness Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya, unveiled by Shri Purna Chandra Jamatia, Honorable CM TTADC, on the 17th October 2023, presence of Shri Daksho, Shri Dhirendra Debbarma, CM TTADC, funded by TTADC, created by Mr. Donald Darlong, social worker, organized by Darchawi Centenary Committee. Koi chin noro e. Kali kang chun. Imo an ziang siar ta? Imo an ziang tiro. Sir han mo. What is your name? En roh i mahin. En roh i. What is your name? Te Darlong. En roh. Mahin en la kalai ti en roh. What is your father name? Ha? Oh, what is your father name? Nete Darlong. Bye bye thor chang le. Bye bye thor. Toi lutuk. Khut ni khut. Tin kin zu hom in. Nong thei no. Hi zani ten riak ke ti ma hin riak tang a ti. Motor te hen loi hi nai pang. Oi o zon. An loi chang a ma ke la te hi mo. U ta zel ha. Hi. Nai te hi Chhota Bheem a chuang ngang ki khi. Chang an lo ta ning ma ki khi. Chhota Bheem an. Hong noroi, hong chuang noroi ti ma hin. Tuman la hong chuang noroi ti khi Chhota Bheem an. Chhota Bheem an. Tuman la hong chuang noroi ti. Tuman la hong chuang noroi ti Chhota Bheem an. Ready mek a. Such fast food. No, egg roll, chow mein, rice. Chang. Bye bye thor. Bye bye thor ro. Bye bye thor lak ro hi. Ne kal ding a chang a bye bye thor. Alu her na ring an om ve ran hi. Chhota Bheem. Kata om vel hrim hrim hi bei an tia nai pang hei. Doctor se o ngo so. Dang ma chuang no kei tio in doctor se o. Come on. Ngai no. Nari chu chang ai hoi na train. Te dena chi te mo, motor te dena chi train a chang te. Mo an la sap nongoi, an la khum ma ha te o. Zelan khum ma chang ma hei. Mani nong phone ore te ma hei te o. Ei chuong keng ma ha. Ei chuong te tula te pupa ma ni de la te. Ni de la te. Ma ha. Hi an la fit ding ma hei hi. Hong an la hi. Ma hrol hei hi. In kopan tia. Hi in ngir an tia. Chunga in vir tir tang an ti na hoi mo. Ma tik chun hong chuong roi an ti. Ma tik chun hong chuong roi an ti. Mai hi fast food dena chang a. Egg roll, chowmein, i mo. Rice. Ma chu. A bikin. Ngir. Mai hi egg roll chuong ding den. Champa Chhota Bheema mun, Upa Chhota Bheema chate. Arang bah ongot. Jagannath Enterprise. Mai alam hei ding chang om tak. Hi, mahin cinema lam thong an tia. A ticket riza 150. Kayan. Mo, chang ro chu. An thiam le chu hoi no a. Ko hei, ta hei, an tham khop mai a thina. Ka mai a chang. I pa tu ngong oi. Mahin in riak ding chang bani zani te. Ngei an vir le. A khap thei ta loi. An nge sum fer fur atia zem dot, zem, zem, zem dot i kop ta ka chang. Ka tang ma yang. Titi mela hai bye bye thor. Titi thor lak mela hai bye bye thor. ও দিদি, পেট্রোল দিলো। A nuam ve khawp mai. Nuam ve tak a ni. Video ko la ni ko ta. Kurkure ze e. So, bike, bike, bike. Bei dang kin ti a, a du no hi Kurkure kher a ti. Wow, thank you tiro. Thank you tiro. Thank you tiro chu. Tiro ding mo. Oi. Sino maha? Putachi. Thank you. Choi ding mo. Thor. Thor. Tum ro. Bye bye thor chang le. Please. Thak ang ngirin la. Please. Please like and subscribe. Bye bye. Bye bye thor ni kutin. Ni kutin voi ka bye bye hang hang ta. Bye bye voi ka, bye bye voi ka mun oi. Bye bye thor ta ra ha. Toi lutuk. Thor ta ra, thor ta ra. Bye bye thor lak ro.